Bonghjornu à tutti, felici di ritruvà vi, settimana nova di Campà quì. Simu in Tavagna, sta settimana una prima tappa in paese di Peru Casevechje per ritruvà un ghjovanu capu intrapresa, di riprisentante, ritruvemu subitu à Henri-Dominique Giancoli. RCFM, È campà quì. Allora, eiu mi chjamu Henri-Dominique Giancoli, sò di quì, di Peru Casevechje, sò di sta famiglia, di sta grande famiglia Giancoli, cunnisciuta quì in paese di Peru Casevechje. Eiu sò 4 anni chì mi sò installatu in paese, cù a mo cumpagna, è pruvemu à fà vive stu paese. Aghju fattu a mo casa quì in Peru. Aghju sempre vulsutu campà in paese è aghju sviluppatu a mo intrapresa quì in paese. Aghju fattu sta sucetà, provu à vende u mo vinu, u vinu di un vignarolu chì ellu stà in Linguizzetta. Ellu si chjama Alexandre Poli. Vendimu vinu chì si chjama U Palmentu, è eiu falgu tutte e matine, vendu u mo vinu, quaghjò in piaghja, versu Moriani, Fulelli, ancu in Bastia, Capicorsu, sinu in Alistru di l'astra parte. Allora, eiu aghju avutu un bac, un bac generale in Bastia, aghju fattu i mo studii in Bastia, è dopu aghju avutu un BTS di u cummerciu, u cummerciu chì hè, digiamu, a mo passione è cum'è u vinu. Di u colpu, emu duie passione, aghju pigliatu ste duie passione è n'aghju fattu un mistieru. Allora, l'associu chì hè Peru in Festa, emu ancu un bar associativu quassù nant'à a piazza di u paese, è pruvemu à fà certi affari, feste, urganizemu appena e ghjurnate, cum'emu fattu prima, ghjurnate cù i cantadori è tuttu què. Allora, u scopu di u Sirnos hè di fà campà u paese, di fà campà a lingua, di sviluppà appena, di circà appena à fà ricullà a ghjuventù in paese. Per mè, di ricullà in paese tutte e sere, ùn hè micca per mè un cosu negativu, hè per mè, quandu vidu a strada di u paese, per cullà quì in casa di mè, a sera, quandu ricollu di Fulelli, di Bastia, di u Capicorsu, o di ancu di Alistru, pigliu a mo vittura è quandu vidu a strada di u paese mi sentu bè. È dumane da Peru Casevechje ci n'anderemu in paese di Tagliu Isulacciu per ritruvà à Petru Bagori, chì hà creatu u prughjettu Ricordi di Petru Pà è chì, a sapete, mette à l'onore i cantadori amatori. U ritruveremu dunque dumane in u so paese di Tagliu Isulacciu. À dumane dunque per a nostra seconda tappa di Campà quì in Tavagna. RCFM, È campà quì.